Pemirsa, sudah 3 hari sejak peristiwa kebakaran, warga di sekitar TPA Sumompo mulai mengeluhkan kesehatan gejala infeksi saluran pernafasan atau ISPA dan mata memerah. Warga yang tinggal di sekitar tempat pembuangan akhir Sumompo yang terbakar sejak hari Minggu yang lalu mulai mengeluhkan dampak kesehatan. Esther Tatengkeng, warga Kelurahan Sumompo, Lingkungan 3, mengaku sudah beberapa hari merasa pusing hingga mata memerah, diduga akibat dari dampak asap dari TPA Sumompo yang terbakar. Banapas tersumbat begitu, di leher, leher itu rasa sakit, pusing, mata rupa pedis, kong ada pengaruh malam sakit. Nah, Bu, untuk saat ini datang ke dokter, apa yang menjadi harapannya, Ibu? Supaya torang boleh dapa obat dari pemerintah. Bu, kalau supaya boleh, supaya torang boleh mo dapa rasa itu pemerintah pe apa pa torang, perhatian pa torang. Ada. Torang pe pengharapan sebagai masyarakat yang ada di Lingkungan 3 supaya pemerintah boleh datang lia, kasiang, lia akang ini tampa sampah ini, boleh mo kase mati tu api atau bagaimana, kasiang, karena di sini mulai dari anak-anak sampai orang tua lanjut usia, so kasiang dapa rasa itu depe dampak, nampak ini asap-asap ini. Oke. Warga pun berharap kumpulan asap tebal yang berasal dari TPA Sumompo segera diatasi oleh pemerintah. Sementara itu, untuk meminimalisir dampak kesehatan, Pusat Kesehatan Masyarakat Kelurahan Bengkol membagikan masker dan memberikan pelayanan kesehatan secara gratis kepada warga yang terdampak dari kebakaran tersebut. Eka Putra, Kawanua TV.